Torang kru RRI, khususnya acara Baober, turut berduka cita yang sedalam-dalamnya bagi masyarakat yang kena musibah, terus ada yang meninggal. Yang korban. Jadi sekarang katu, saat ini sementara apa kote, pembersihan. Pembersihan. Iyo, mana Randy torang pe topik hari ini? Ah, belum kata, belum ada. Jadi depe. Oh, Rini bilang so kirim. Ah, jadi memang kata untuk dia lewat kamari dan dia so, sama dia apa, dorang so mulai biking apa. So kirim di forum kata. Jadi dorang so mulai ja biking-biking bersih. Kebetulan kan kalamaring juga so berhenti ujang. Cuma memang tu musti hati-hati. Apalagi torang pe sudara-sudara yang tinggal di apa, di daerah yang rawan longsor. Iya, rawan longsor. Kemarin di Tikala situ jo, di pa Utu pernah tinggal akang di Tikala dang. Utu pe tamang-tamang situ ada berapa kali longsor, Tin. Oh, iya. Jadi kasiang ya di Lingkungan 2 dang, dekat Papaladian situ. Ya memang katu so musti hati-hati. Mar kita salut no, kita salut ini masyarakat dang yang katu membantu ini torang pe sudara-sudara yang terdampak. Terdampak banjir maupun longsor. Bawa makanan kasiang, bawa segala macam. Biasanya kalau terdampak begini, yang dong butuhkan air mineral. Air mineral. Yang dong butuhkan pakaian dalam. Pakaian dalam. Kalau anak-anak pampers lagi, itu yang dong butuhkan sekali. Pembalut, biasanya yang begitu, Utu. Iya, rupa begini kan, dorang bilang, torang kan masih baju, dong bilang baju rupa tadi, untuk bacerita dorang, ya, torang kasiang masih apa, masih basah tu baju-baju mo pake. Mar banyak juga kita masyarakat-masyarakat laeng, deng tamang-tamang da laeng, ada bawa akang tu pakaian-pakaian bekas. Cuma mo kase inga. Iyo to? Iyo, tu pakaian bekas yang layak pakai. Yang layak pakai kasiang. Ren so kirim di apa? Iya. Kadang-kadang kan tu bagitu kan, torang mo bantu, torang bilang, "Ah, bawa jo ka sana ini." Padahal torang mo suka, torang mo cuci gudang atau mo bikin bersih torang pe lemari. Jadi bawa ke sana katu tu masih layak pakai. Yang masih layak kasiang, iyo. Yang daripada kase ngoni so nda pake-pake, lebe bae kase, to, bagitu. Sedang ngoni mo kase itu, dorang so nyanda mo pake. Torang saling menguatkan jo, to, saling menguatkan. Betul. Torang samua nimau minta tu bencana. Iyo. Sapa mo suka mo bencana, samua nimau. Tapi ini alam, to. Betul. Cuman katu, jangan torang cari kesempatan dalam kesempitan. Iyo. Yang maksud, kita pe maksud apa, Utu? Kita pe maksud. Jadi, jangan torang mo ada yang cari-cari bantuan, dola-dola. Buka-buka posko. Kalo butul katu nyanda apa-apa. Iyo. Nyanda apa-apa. Bersyukur bahwa ada kepedulian. Tapi jangan katu torang ada apa, ada maksud laeng dang. Misalnya, torang cari-cari bantuan, serta dapa misalnya 1 juta, torang cuma pi salurkan 700. Ayo. Namanya itu bantuan, berarti torang musti kase samua, iyo to? Ada lei tu dulu tu pengalaman dulu waktu tahun berapa itu, torang kan ada pernah banjir bandang. Ada tu laeng kasiang, ada tu posko-posko. Ih, posko-posko kote nyanda apa dang, nyanda terdaftar. Ya, serta torang bawa di posko itu, ya, dorang cuma pake sandiri atau apa. Iyo, jadi mar itu no. Mar sekarang untuk lia samua tu posko memang so pemerintah yang atur samua. Jadi so bagus. Jadi nyanda dang banya-banya posko dang, to? Cuman awas kemarin jangan sampe ada di daerah mana itu, sampe so rusak tu sembako tu beras di apa, nyanda disalurkan. Jadi itu harus langsung, to? Musti. Langsung kena. Jadi biasa di bawah gini ada orang yang, tapi cuma oknum. Iya. Ada orang yang cari kesempatan di waktu-waktu begini, to? Akhirnya serta katu pemerintah mo pigi di situ, di satu tampa. Pengalaman to itu yang lalu-lalu. Pemerintah mo bawa bantuan, ya dorang so marah. Padahal itu bukan pemerintah pe salah. Ini posko yang penyaluran yang nyanda tepat. Iyo, betul. Jadi katu ini juga, apa, BMKG juga ada menghimbau harus hati-hati, masih tetap hati-hati karena ini cuaca to. Cuaca saat ini masih apa, berubah-berubah. Iya, ekstrim. Masih ekstrim, jadi tetap torang berhati-hati. Masih tetap hati-hati. Jadi kasihan tong pe sudara-sudara masih sementara bikin-bikin bersih, bikin bersih tu apa, sisa-sisa bencana ini. Banjir. Jadi torang pe topik hari ini, Manado dilanda bencana. Ya. Jadi katu da upaya untuk percepatan penanganan pasca bencana, Yonif 712 juga Wiratama bersama personil Kodim 1309 juga Manado, dorang juga ada melaksanakan kegiatan pembersihan puing-puing sampah sisa banjir di wilayah Komo Luar, di kota Manado. Jadi katu dorang depe kegiatan ini sebagai bentuk tanggap darurat TNI Angkatan Darat, membantu masyarakat yang berdampak banjir. Betul. Jadi banyak katu ada relawan-relawan. Jadi terima kasih samua. Terima kasih so peduli pa torang pe sudara-sudara yang terdampak banjir. Iya. Kasiang. Ada juga dari PMI Provinsi Sulut. Macam-macam ada, Manado. Manado. Dorang katu pe bantuan-bantuan memang, dong bilang bukang mo apa dang, nyanda, dorang nyanda baku reken. Jadi katu, apa, itu yang dibutuhkan katu masyarakat itu, itu gerak cepat. Gerak cepat samua. Langsung turun. Turun ke tempat-tempat. Jadi pemerintah-pemerintah, gubernur samua, apa, wali kota, apa kote ini, Kapolda, samua dorang turung, bapece-pece, so musti bagitu, to? Itu Badan Penanggulangan Bencana Daerah cepat. Cepat, dorang. Banyak dorang terima informasi, biar cuma WA, "Oh, di sini ada oma-oma," atau, "Di sini ada orang saki." Langsung dorang menuju. So bagitu, torang juga katu jangan lupakan juga tu relawan-relawan samua. Dorang so nyanda mo lia dorang pe kesehatan, dorang pe mo apa ke, dorang tetap, dorang itu, dorang membantu orang, gerak cepat samua.